Oui, j'el sais bien, hier j'étos tout triste. Vous m'l'avez écrit, Victorine, avec ech télévision, cha vous a fait braire, mais ben, j'ai eu un tiot coup d'mou, voilà. Mais aujourd'hui cha va mieux. Aujourd'hui, in va faire un tiot peu pus gai. Ouais, aujourd'hui, j'vas vous parler d'la guerre. Non, pas la guerre à Monsieur Macron, hein. Non, non, pasque la guerre à Monsieur Macron, ch'est pas vraimint eune guerre. Ah ben non, quand in commande des fusils 6 semaines après la déclaration d'la guerre in Chine, ch'est pas la guerre, ch'est de l'incompétence. Non, mais j'vas vous parler d'la dernière guerre, enfin, l'dernière qu'in a fait. Et m'grand-mère, alle avot fait la guerre, et alle disot qu'alle étot confinée aussi. Alors la différence avec nous autes, ch'est qu'elle, alle avot rien à minger. Tout i étot sous rationnemint, avec des tickets. Des tickets pour du pain, des tickets pour du beurre, des tickets pour de l'huile, pour du chuque, du café, n'in parlons pas, et du gel hydroalcoolique, alle savot même pas qu'cha existot. Alors, m'grand-mère, alle allot su ch'terri pour glaner du carbon. Et quand alle avot glané un saquet d'carbon, alle allot dins ches cinses, dins les bas pays, pour essayer d'l'écanger conte du minger. Quand alle avot del chance, alle arvenot avec eune pièche ed lard, des œufs, du beurre, eune paire ed glaines. Tout cha pour vous dire que nous, à ch't'heure, in a del chance. Oui, pasque nous, in a des drifs. Mi, j'vas au drif. Des drifs. Ch'est quand in commande sur Internet, pis après in va au boutique pour les... Des drives. Ah non, nous, à Divion, in dit des drifs. Oui, mi, j'vas à Divion. Ouais. Alors, j'vas dins un magasin, j'peux pas vous dire ch'nom, mais tout ch'que j'peux vous dire, ch'est, cha comminche par car et cha finit par four. Mais j'vous ai rien dit, hein. Oh, j'ai quer aller là-bas, pis... Mais ch'est là que, mi, j'trouve qu'in devrot mette sur l'tableau d'honneur des héros du quotidien les gins qui travaillent au drif. Tous les gins qui travaillent au supermarché, mais in particulier cheux qui travaillent au drif. Ah, pasque ch'est eune rute affaire, j'me sus rinseigné, hein. Ah oui, oui, vous croyez qu'cha va comme cha, vous ? Non, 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 non. Mi, par exemple, j'sus à m'maison dins min fauteuil, devant m'n ordinateur. J'tape sur camembert de caractère. Là-bas, i a eune alerte, Léon, i veut un camembert de caractère. In va dins ch'rayon et in prind un camembert de caractère. Attintion, pas un camembert tout mou qui dit toudis ouais à tout l'monde. Non, non. Un qui a du caractère. In l'prind et in l'met dins un sac pour mi l'lind'main. Mi, j'appuie sur l'boutelle whisky, là-bas, i a eune alerte qui dit Léon, i bot cor un apéritif. Et i s'tromp'tent jamais. Tiens, quand j'commande des croquettes pour min cat, eh ben là-bas, i sav'tent que ch'bétail-là, i minge rien d'aute que des croquettes pour l'système urinaire. Et i s'tromp'tent pas, i m'mettent cha. Ouais. Tiens, hier, i m'a pris eune invie d'moules. J'ai appuyé sur moules. Eh ben, i sont allés querre des moules. Non, i sont pas allés ramasser des moules. I sont allés dins ch'rayon, vir s'i n'avot cor, i m'l'ont mis d'côté pour mi l'lind'main. Et mi, ch'que j'ai quer, ch'est que quand j'vas là-bas, i a des gins souriants, aimables, parlables, avec eune tiote parole, qui dis'tent bonjour, merci, au revoir. Ch'est min tiot rayon d'solel. Alors, i arriv'tent, tout i est prêt, i l'mettent dins min coffre, comme cha, pis i m'dis'tent, passez eune bonne journée, monsieur. Mi aussi, que j'dis. Ah, merci à chés gins-là. I nous rind'tent la vie pus facile. Oui, oui, ch'est vraimint des héros du quotidien. Ah oui, pasque, monsieur Macron, si vraimint ch'étot la guerre, vous m'veyez avec min vélo, min saquet d'carbon, aller jusqu'à Équihen pour querre des moules ? Ah, j'sus pas rintré, hein. Surtout qu'in ch'momint, i fait biau, des moules, faut pas qu'cha traîne in route, sinon ch'est un coup à ête malate, cha. Ah non, non. Merci l'drif. Allez, mes gins, bonne journée et restez à vos baraques. Enfin, pas chés gins qui travaill'tent au drif, hein.